Hama. Oh, Hama. Hama. Iya, Dae. Ta be ncau lao kai janga ma wara ke? Ti bade ku mada, Dae. Ala, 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 ala. Hama. Oh, Hama. Iya, Dae. Bau sampu kai janga ke? Sampu, Dae. Karaso na kandede. Mada lao ntanda orgen. Lilim lo kendai. Eh, anjay, iya, ai, ai, ai. Hama. Iya, Dae. Iya, Dae. Iya, Dae. Laomu ta be ncau nggomi re? Ku ntanda La Eny biduan, alae wa wali karu. Hama. Iya, Dae. Nggomi jaga uma, Dae ma lao eda angi labo La Eny biduan nggahi nggomi re. Lao ra, ma ringa nggahi mali ma karu ita ngoa mada ma. Mon ere wes kompen ho. Alae, nggomi. Alae. Ko. Alae. Ita wara aka makalai wa'a kaimu tas re, ma eda angi labo La Eny, bade mada. Oh, dambe to'i ti loa bade masalah ede, ede urusan Dae. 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 Be haju nahu? La kambai dore nan ki. Bembe no kari matra kamar. Eh, sapu. Lah, oh. Cara. Aina kandede, Dae, pana wa'u. Mada wa'ura ne'e ngoa ita ke. Ede hajumu. Pai da mbani. Dae. Nggahi biduan La Eny ka, na ne'e joge labo mada ku, pala na kau tei ita ku joge, ndede nggahi na. Na kau tei Dae ku? Tipu bade na Dae ma loa joge. Mai Dae na tei. Batu ruku kasanto Dae ke. Batu. Baka to, baka to, baka, baka, baka to, baka to, baka. Joge si ndaimu. Baka, baka, baka to, me empang. La kogi, sampula kiro poda di joge nggomi re. Cumpu kaimu kamaja nahu kore na, ti mu joge ku labo Eny.